ni kabuakaka, are e taku bwa e aki eti raoi ao e aki kabwanina raoi te bwai ae ataia te tia babaire ngkoa, are e a manga tia babaire ngkai ni Kiribati Moa Party, ni kaeti ma te rongorongo ibukin Taiwan n aron ae e taekinaki ngkai. Aio etin ao tabwaninin te rongorongo. Ni moa ni bobouakinan te mwaing mairoun Taiwan nako Tiaina, imwin norakin kangabuaka aika bati ake ti a bon tia n taekini mai mwaina mairoun Taiwan. Ao ngke e a bo nanon te Cabinet bwa e a aki riai te reitaki ibukin karekean te kabwaia ae bubura riki nakoia ara botannaomata, ao e a baireia Cabinet bwa N na riai moa ni karekea nanon te party ae bwanin bwa a riai naba ni butimwaea moa te iango aei imwain ae e boni kabwaiaki raoi. Uoua te bong ae ti karaoa ara maroro iai ma kaain te party. N te moani maroro, ke te moani bong ae ti maroro iai, ao are bon raora naba te tia babaire ngkoa, ao e bon aki reke te bonnano. E mwaiti te kakaokoro n iango ae ngaia are ti a kamotirawa ara bowi n te tai anne, ao ti a manga reitia. Inanon ara kauabong ngkanne ni kabowi, ao e a reke te bonnano imwin naba te maroro ae abwabwaki. I rangi n uringa ngkanne te tai anne bwa bon te tia babaire ngkoa, are e a manga tia babaire ngkai ni Kiribati Moa Party, ae ngaia ae bita bwen te iango n te tai anne. Ngke e a kariaia te waekoa n reitaki ma Tiaina, bon raora te tia babaire ngkoa n ara party ae Tobwaan Kiribati Party, ao are e a manga riki bwa te leader ngkai n te Kiribati Moa Party ngke e karaoaki te babaire ibukin kitanan Taiwan. Baika riki ngkanne imwina, a bon rangi ni kamimi bwa ti aki ataia ae ara tia babaire ngkoa aei, imwin tian te moti bwa e nang kabouaki te reitaki ma Tiaina, ao ni katokaki te reitaki ma Taiwan, ao e nang kaoaki iroun ana aomata Taiwan are bon onea mwin aia ambassador n te tai anne. E kaoaki bwa e na katairiki ma ngaia ni bon ana embassy Taiwan. Ao n okina, imwin ana katairiki anne, ao e a meeri ngkanne nakoia kaain te party, ke tao ai ti aki ataia bwa tao n te bong anne ke tao n te bong are imwina, are e a kanakoa ana meeri nakoia kaain te party ni kabane bwa ngaia e a tibwa atai rongorongo tabeua imwin ana katairiki anne. Ao aikai ngkanne baike e taekin inanon ana meeri te party ae Tobwaan Kiribati. Te moan, e taku bwa aki rokon te beretitenti mai Taiwan e bon riki man au kangabuaka. Ao e aki eti te koaua are I taekinna are e aki kan roko ana beretitenti Taiwan bwa e a ririmwian au bubuti nakoina are I tabekia ngke I kaea ngkoa katekeraoan moan teina bwa ana beretitenti Taiwan. E taku te tia babaire ngkoa n ana meeri bwa e aki eti au rongorongo anne nakoia kaain te party, ngkai e a tia n tuangaki irouia kaain Taiwan bwa e bon rangi kan roko te beretitenti aio, ma boni ngai ae I kangabuaka rokona. Aio bwaninin raoi ao etin te rongorongo. Bon iai te boraraoi ae ti karaoia ma Taiwan ibukin rokona ikai, ke te naan reta aika ti maroroakinna i marenan Taiwan ao Kiribati. Ao e matoa bwa e na roko inanon 28 nakon 29 ni Maati 2019. Anne te maroro ke te boraraoi ae ti karaoia man November 2018. Ma e a manga bon roko te bitaki mairouia kaain Taiwan bwa a karokoa aia rongorongo ae e nangi manga aki roko ni boong akanne, bwa e nangi roko n 24 nakon 25 bongin Maati n te ririki 2019. Ao akea raoi kabwarabwaraan ibukina. Te kanganga ngkanne bwa e aki rang angaraoi aia bong are a tangiria, ke te bitaki anne a tangiria, ngkai e a tia ni bae boong akanne ni katabeau ma te USP are mena i Biti. Ngkai Kiribati n te ririki anne e a bon tia n rineaki bwa ana Chancellor te USP, ngaia are rabwatau n te tai anne e mena i Biti. E taekinna te tia babaire ngkoa nakoia kaain te party bwa e tuangaki irouia kaain Taiwan ae iai iango n ibuobuoki ke te naan options ake e uoti Taiwan nakoira inanon babarongakin te rokoan. Ao teuana mai iai ti na kaai ni kaitibo i Tarawa n 25 ni Maati, are te bong raoi ae N na oki iai mai Biti imwin tabeu ma te USP graduation ke ana anga beba te USP, are e a boni kaman matoa riki imwain aia manga bitaki kaain Taiwan. N aia iango taani mwakuri n au aobiti are a uotia nakoiu, ao bon te iango naba ae riai ni kaeti ma kanga katein te reitaki bwa e rangi ni kararaoma ngkana ti nang kaai n roko n te bong are 25 ni Maati, ao e a tiku bwa naba ni bita kibana Fiji Airways. Ngkana e bitaki kibana n te bong anne, ao nanona ngkanne bwa e nang roko imwaiu iaon Kiribati au iruwa ae rang kakawaki. Ma iai riki aia iango riki teuana kaain Taiwan, are e a bon taekinna naba te tia babaire ngkoa. Ao aio are e kaeti ma te iango are kaain Taiwan ke te Beretitenti mai Taiwan e na moanai ni baona are e tiatanna ke ana charter nako Biti ao n airi ma ngai n oki. Te iango aio e aki naba rangi butimwaeaki irouia taani mwakuri ngkai e aki naba rangi tararaoi n aroni katein te waaki n reitaki i marenan te aba teuana ma te aba teuana ae ko na kaai n oki ngkoe are ko na kairua ma am aomata are ko na kairuaea. Anne ngkanne etin ao boon ana rongorongo ara tia babaire ngkoa are e taekini nakoimi kaain Kiribati. Ma iai riki ana rongorongo are e taekinna, ao aio e irekereke ma taekan kabooan ara wanikiba iroun Taiwan. E taku te tia babaire ngkoa bwa Taiwan e kukurei ni kabooa ara wanikiba, ma boni ngai ae I totokoa. E eti te rongorongo ae iai butimwaean ara bubuti iroun Taiwan ibukin ara wanikiba. Ao aei e irekereke ma boni moan au tabeka nakon aia Beretitenti ni kaean ana katekeraoi i moan teina, ike e boni baireia ao n anga bwanaana bwa a na ibuobuoki iai. Te bwai ae riki bwa inanon te tai ao e a bitaki te kaeka anne. Ao a tuangai ngkanne bwa ti na loan ke ti na tangomwane mairoun Taiwan. Ao a na manga boni kabwabwara rinanon te mwane ni buoka are e na anganira ni katoa ririki. Taraan aio irou e aki rangi tamaroa. Ao ni kirati bwa teuana I rangi raraoma n te loan. Bwa ngkana arona bwa ti kariaia te loan ke te tangomwane, ao tera raoi angan kabwarana mairouia? Ke tera angan kabwarabwarana mairouia? E na kanga n reke ae a na kona ni kabwara n te mwane ni buoka? Ao e aera ae a bon aki anganira naba te mwane ni buoka? Ae tiaki te tangomwane. Te kauoua are I taraia bwa ngkana arona bwa e a manga bitaki aia tautaeka, tera ngkanne aron te tangomwane anne ma te boraraoi are a na boni manga kabwarabwara man aia grant? E na teimatoa ke e na bitaki ao ti na manga turubakabaka imwina ni kabwara? Ngke e kaekai ao e taekinna ae iai te kanganga bwa a aki kona n anga te mwane ni buoka bwa e aki kaeti ma aia kainibaire iaon aia mwane ni buoka. Bwa a maakuia aia botannaomata n te aro are a kukurei riki n angan te loan ke te tangomwane, ao a na karaba n anga te grant. Ao te bwai teuana ae a taekinna ibukin are a maakuia aia botannaomata bwa i aan tua ke tuan aia loan, ngkana tiaki te tua, tao te kainibaire iaon aia mwane ni buoka, a na ti kona n anga nakon te tautaeka ni buokia te botannaomata. Ma a aki tauraoi n anga nakon te rabwata ae bitineti ke commercial. N aron ae kam ataia te wanikiba are ti bubuti te ibuobuoki iai, ana bwai te Air Kiribati. Ao i aan kanga te taekan neiera, aia kainibaire n aia mwane ni buoka, a aki ibuobuoki nakon rabwata aika commercial. Anne raoi bon are a kabwarabwara. Ma te bwai ae riki, I a kaekaia ni kangai, ao ngkana kam a tuangira bwa ti na loan ke ti na tangomwane, ao kam a manga karaba n anganira n te anga are te buoka ke te mwane ni buoka. Au titiraki nakoia teuana ae kangai, a aki oteotetanaki ami accounts? E aki oteotetanaki ana accounts te botannaomata ni kameneaki nako matan te auti n tei? Ao ngaia are a bon taekinna ae eng, e oteotetanaki. Tera ngkanne arona ngkana a kunea te botannaomata ae ngaia iai te tangomwane, ao kam a manga boni karaba ni kabwaka rinanon ami mwane ni buoka? Irou, e aki tararaoi ae e na manga ngureakinaki ana wanikiba Kiribati. Ao riki ngkai bon te kawai ni karaba, ti taku bwa e aki raoiroi ngkai te tautaeka aei e kataia ni katoki aekaki ni mwakuri aika mwakuri n aonikai, ao n burakiako nakon ana mwane te botannaomata. Aikai ngkanne ake I a tia ni kamataatai ni kaekai ana meeri te tia babaire rinanon ara meeri ngaira kaain te baati. Ao au kantaninga, a bane ni kukurei kaain te kabinet ao kaain te baati n au kaeka nakoina bwa akea naba manga kabooan au kaeka akanne mairouna. Ma ngaia are I taku bwa au katautau e a rau naba nanona n au kaeka akanne.